Nitâk thusuak ngaihaw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 18 January kum 2025 nikhua in nitâk thusuak a la ngaikhawm kit hitiu. Tuni Kiginni tarik 18 kum 2025 zingkal lam dak 5 vêl in Kolasib Diakkawn ah pasal khat luang mudaw in a um hi. Police leh khawsung mi puitute'n suizuina a nei un. Zia suizuina a nei zaw nung un, Lalvawkbiaka, kum 18, son of Lalsangliana, Diakkawn ti'n hetdaw in a um hi. A luang hi Kolasib District Hospital mun ah post mortem bawl ding ah pukdaw in a um hi. Kolasib thu kimu dan in Lalvawkbiaka hi a lawipa khualzin hung tung, a lawi dangte tawh va pawtdok uh, a va pawt sawt ta lut ziak uh a lawipa'n a la imutsan hi dan in a la kigen hi. A lawipa'n a lawite tawh a kikhen hun uh helo in a kigen kit hi. Lalvawkbiaka taksa chung ah liamna mu thei in a um hi. Zia liamna chu ahileh a luchang hi in a kigen kit hi. Thina diktak hetchian hilo maleh a pawtdawna in building chung ah pat kilekthai dingin gingchâk a um hi. Ukraine kidona Russia sipai ah pang India mi 12 thi in a kigen hi. India mi 12 thite Russia lam ah pang gâl do ahi dan minister in tâklang hi. MEA thupuangtu khat in press conference khat a neina, tuni tiang ah Russia army a sêm India mi 126 a um a, mi 126-te lak ah mi 96-te India gam sung ah hung kile kit tau ti thu het in a um hi. Russia armed force-te a pat in mi 16-te lâkdawi kit dingin thupuan a kibawl kit hi. Russian army lak ah Indian nation 18 a um nalai a, amau lak ah mimal 16 umna het hilo in a kigen kit hi. Jaiswal in Russia lamte'n missing mang in ngawna a bawl kit hi. Lamka police in khutâng siatna'n phat lam a manawna ding doisakna in, zukham ziak ah gari accident a tawm theina ding leh zu leh kham thei ziak ah kivau kinak leh thawm doilo um tak maite a kiam theina dingin dawr khenkhat ah zu zokna munte etthâkna a nei uh tuni'n a sunzawm kit ui. Zan in veng leh khua khenkhat ah van dawr bangzat hem etthâkna a neinau in, zu leh beer tamtak matdaw in a um hi. Police in maban a le accident ziak ah thi leh liam a tawmna dingin pan la to zel ding ahiu ti het in a um hi. Kuki-Zo Council min a palaite'n Manipur namkâl buaina tawh kisai a centre government a va kimupi hun uh, chamna leh muanna umna ding doidanteu a va genkhawm nung un, political talks tak ah kihouna a nei theina ding uh thagum suana haisan dingin centre government Kuki-Zo Council ah puitute chu a la thumop hi. Saikul gam sung ah kum 2025 pat kum 2028 chan a ding ah Kuki Inpi puitu ding kitêldawna a la nei ui. Kuki Inpi puitu ding ah têldaw umte'n a sepkhawmpi diu amau in a kitêldaw ding uh hi ti Assembly na ngansia ah a la um chu a nuai a min chuangte si hi namdet ahiu: Pu Lalthang Saizang, Inpipui Custom and Culture; Hintin Mangpu Khungsai, Office Secretary cum Assistant Information, Tusam area; Pu Ngamthang Touthang, Wekenphai, Information Weken area; Satlin Kom, Ekophai, Information Konghom area; Thongmang Thomas Haokip, Road and Transport; Thanglinmang, Thingphai, Joint Secretary; Thangkhuhang Mangte, Defence; Hegun, Defence, amau si ahiu. Tun tak a ding news i hung ngaithâk thei uh zia chan chu i tantin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.